तू म्हारा 70,000 रुपया दे जे। 70,000? काय का 70,000, गोपाल दा? अरे, थारा बाटदार ने म्हारी भैंस खोई दी। पर पटेल बा, फिल्म देखना में तो आज मजा ही आ गया। अन क्यों भैया साहब, खल की बोरी तो अपन भूल ही आया। वो तुम्हारी औलाद होन की तो। आयो रे माँ। अरे, आज तो तूने दाजी के हाथ की लट खड़वाई थी रे। भैया साहब, ये में म्हारी कई गलती है? आज खल की बोरी तम भूल गया है, या तो तमारी गलती है। अच्छा, म्हारी गलती? तू आज म्हारा गेले फिल्म देखबा अंदर नी जातो नी, तो आज खल की बोरी भूल के नी आता अपन। अच्छा भैया साहब, मैं तमारी गेले फिल्म देखबा अंदर चली गयो, तो ऐसे अपनी खल की बोरी को कई संबंध? संबंध? तू म्हारा गेले फिल्म देखबा गयो भीतरे, ओके बाद अपन बाहर हिटिया, ओके बाद अपन फिल्म की बात करते करते कदे घर आ गयो, मालूम नी पड़ी। हाँ भैया साहब, बात तो तम सही कह रिया है। इत्ता में मैं दाजी का कने कईं ना कईं बात बनातो, इत्ता में तो भैया जी ने पोल खोल दी कि हम खल भूलिया है। हाँ भैया साहब, एक हिसाब से मानी जाए तो आधी आधी गलती अपनी दोए की है। आधी आधी? ये में पूरी थारी गलती है। अरे हाउ भैया साहब, पूरी म्हारी गलती है, पर तम तो या बताओ, अब अपन कई करा? हाँ यार, अबे कई करा। तू तो मरियो मरियो, म्हारे भी फंसवा दियो। दाजी बिना खल के घर में नी आन देगा म्हारे। तो भैया साहब, सोचो सोचो, कईं ना कईं तो करनो पड़ेगो। अपन असो करा, यहाँ से थोड़ी सी दूर पासेर जोड़ है और उना जोड़ पे मानसिंह दा की दुकान है, वही खल रखे है, हो सके उनका कने कपासा खल मिल जाए। अरे नी यार भैया साहब, फिर तो चलो चलो, वहीं से खल ले आए अपन। हाँ, चल चल। देख, वो आ गई मानसिंह दा की दुकान। अच्छा, या है मानसिंह दा की दुकान भैया साहब? हाँ। क्यों भैया, मानसिंह दा कहाँ गया? वो तो कालापीपल गया। तम बताओ, तम कसा आया जितेन भाई? तम ढोर माल की खल रखो है नी, खल है तमा कने? अरे, हमारा कने तो सब तरह की खल है, लेंडी है, कपास है। तम बताओ, तमारे कौन सी खल चाहिए? तम तो कपास खल दे दो एक बोरी। कपास्या खल? अरे यार भैया, मैंने इनमें से कल एक के दे दिए खल, अब इतनी सी बची, तम बताओ, इनमें काम हो जाओगा तमारो? इतनी में? हाँ, हो जाओगा इतनी में काम। पर मैं यूं कह रियो थो कि तमारा गांव में जनक दा की दुकान हैगी नी, वे भी बेचे है नी खल, उनका पास तो होएगी कपासे की खल, उनसे ही ले लेता। अरे जनक दा को तो नाम ही मत लो यार, यो सारो रापट रोली उनने ही तो करवायो है। उनने करवा दियो? कई रापट रोलो करवा दियो उनने? अरे उनसे ही लाए खल यार हम, उनके दो चार दन, दो चार दन करते करते आज 8 दन हो गया, तो आज हम सीहोर चल गया खल लेवा। तो सीहोर से क्यों नी लाया तम खल? अरे हम जेका कन से खल लाए नी, आज ओकी दुकान भी बंद थी, जेका मारे तमा कने आया हम। अच्छा, तो असी बात है। तो ले जाओ, इतनी खल है हमारे पास तो। तो कितना पैसा होगा इतनी खल का? यार, ये 30 एक किलो हैगी। तम एक काम करो, 1000 रुपये दे दो एका तो। हाँ, ठीक है, ये लो 1000 रुपये। क्यों, तम गाड़ी तो लाया ही नी, काय पे ले जाओगा एके? एके कसे ले जाऊंगा? अरे, म्हारा गेले म्हारो बाटदार लायो मैं। यहाँ रे। हाँ भैया साहब। या बोरी ले चलनी है। अरे भैया साहब, एमें तो बहुत वजन है, मैं कसे ले चलूँ मैं एके? कसे ले जाऊंगा? माथा पे धर के ले जावेगो और कसे ले जावेगो? माथा पे धर के, वो भी इत्तो वजन, आने इतनी दूर? भैया साहब, अपन सेठ जी की गाड़ी मांग के ले चला नी। अरे हाँ यार, अरे सेठ जी, तमारी गाड़ी दे दो न थोड़ी देर का सारे, या पोटली घरे पटक के हम पाछे ला दांगा। यार, म्हारी गाड़ी तो पापा ले गया कालापीपल, अब रात है 8-9 बजे ही आएगी। 8-9 बजे तक? 8-9 बजे तक तो म्हारा दाजी किवाड़ में तालो लगा के सो जाएगा। हाँ? चल रे, अपन दो ही ले चलांगा, आधी दूर तू धर जे, आधी दूर मैं धरूंगा। हाँ भैया साहब, चलो जल्दी। थोड़ो आराम से चल जे, हिट मत पड़ जे। ले, ये पैसा गल्ला में रख दे। भैया साहब, अब मैं थक गो, थोड़ी दूर तम धर लो। हला दे, आज तो तूने म्हार पे काम करा लियो। थारे हाली लगाबा से मतलब ही कई रे। अरे भैया साहब, बहुत वजन है एमें। वजन है वहाँ? वजन तो है रे। हाँ, वही तो भैया साहब, वजन है एमें। पर क्यों भैया साहब, पटेल बा पूछा, तम तो आधी बोरी खल लाया, फिर कई जवाब देंगा अपन उनके? हाँ यार, चल कईं ना कईं बहानो बनाएंगा वहाँ भी। अरे कहाँ से आ रिया है जितेन भाई पोटली लेके? अरे कईं नी, तू थोड़ो गिनेगा तो। हाँ जितेन भाई। अरे हमारो एक काम कर दे यार। कर दूंगा नी, कई काम है बताओ। अरे आज तो दनुगे से कई मालूम के को मुंडो देख्यो तो हमने, हमारा गेले कांड पे कांड हो रिया है आज यार। कांड पे कांड हो रिया? कसा जितेन भाई? अरे हमारा घरे कपास खल खत्म हो गई थी, तो अपना गांव में जनक दा की दुकान पे चल गया था खल लेबा, तो उनका कने भी खत्म हो गई, तो हम असा कसा सीहोर चल गया। अच्छा, तो सीहोर से लेके आया या खल तम? अरे हम खल लेबा ही गया था सीहोर, पर फिल्म देखबा का चक्कर में है नी, हम खल भूल आया यार। तो फिर या खल की बोरी कहाँ से लाया तम? अरे अपना गांव का बगल में है नी, पासेर जोड़ पे मानसिंह दा की दुकान, उनकी दुकान पे से खल लाया यार। खल भी ले आया, तो फिर म्हारे कई करनो या बताओ तम तो। अरे उना मानसिंह दा की दुकान पे आधी बोरी खल मिली, अब एके घर लेके जाएंगा तो दाजी केगा आधी बोरी खल लाया तम। अरे भैया होन, तुम्हारे अब भी समझ में नहीं आई कि म्हारे कई करनो है। तो सुन। हाँ, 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 ठीक है। सुन रोशन। हाँ भैया। अरे, म्हारी हाँ में हाँ करनी है। हाँ, हाँ भैया, चलो। सुन रे, तू घर आ गया, पोटली पकड़। लो दाई जी, लिया है खल की बोरी हम। क्यों रे, तमने तो की थी खल की बोरी भूली आया, या कहाँ से आई अबे? अरे दाई जी, अपना गांव बारे जसमत दा है नी, उनका घरे पावणा आया था, तो उनने हमारे चाय पीवा रोक लिया था, और उन्हें चाय पीने का चक्कर में खल की बोरी वहीं भूल आया था, जे कि अब लेके आया है बोरी। अच्छा, या खल की बोरी तम आधी लेके आया रे? अरे दाई जी, बात असी है कि जसमत दा घरे भी खल खत्म हो गई थी, तो उनने थोड़ी सी हेड़ ली। पूछ लो उनका नाना से, गेले आयो। क्यों रे, तमने हेड़ी थी कई? हाँ बाबा, हमारा घर भी खल की बोरी खत्म हो गई थी, तो हमने थोड़ी सी हेड़ ली थी, हम लेके आएंगे जद तमार दे देंगा। हाँ, ठीक है, तो या बोरी रख दो घर में। वाह भैया साहब, मान गा तमारे तो। कई तमने दिमाग लगायो पटेल बा का सामने। म्हारे तो नी, धुजनी धरा भी लग गई थी भैया साहब। तो कम समझे कई म्हारे तू? पर थोड़ी देर का सारे मैं भी डर गो थो कि कई मालूम कई होएगो अबे। हाँ? और मैं तो पसीना पसीना हो गो रे। अरे भैया साहब, पसीना पसीना होगा नी तो कई करोगा? अब तो ठंड को गर्मी पड़ पे लग गई, और ऊपर से तमने स्वेटर और पेर रखी। अरे पेरू नी तो कई करूं, दन में तो तपे और रात में ठंड पड़े, यो मौसम सूझ नी पड़बन दे रियो है। हाँ? क्यों रे? असो लगे यो मौसम बीमार करेगो। अने तो सुन, दन उगे गांव का घरे आ जाजे। हाँ भैया साहब, दन उगे गांव का घर जम्मा। भैया साहब, गर्मी तो बहुत पड़ लग गई। मैं भी है नी बनियान में अम्मा दन उगे। अच्छा। हाँ ठीक है, तू जा और सुबह जल्दी आ जाजे। सुबह उन्हें किस्त वाला का पैसा की व्यवस्था करनी है यार। लो भैया। ठीक है पटेल बा, तमारी 3 महीना किस्त हो गई। ठीक है, चला आनी, जय राम जी की। जय राम जी की। हाँ। क्यों भैया साहब, इनके भैया के इतना सारा पैसा काय का दिया तमने? क्यों, सारो हिसाब थारे बताऊं कई? कई काम का ही दिया होगा मैंने। तो भैया साहब, मैं भी तो इतना सारो काम करूं, कदी सदी म्हारे भी दे दिया करो इतना सारा पैसा। अरे, थारे 1 लाख रुपया भर तो दिया और कई जान खाएगो? रोज को हजारों को नुकसान करे, वो कम है कई? कहाँ को हजारों को नुकसान कर दियो मैंने? तम को वही काम तो करूं मैं, अब वो में नुकसान हो जाए तो मैं कई करूं? थार से अच्छो तो उनी भैंस से बात कर लूं मैं। थार से बात करनो मतलब भैंस का आगे बीन बजानो है, उनी भैंसों ने पाणी आणी बता तू तो। भैया साहब, दन उगे को काम में आयो, मैंने रोटी तक नी खाई, मारे भूख लगी, मैं रोटी खायो, फिर पाणी बता दूंगा भैंस के। 2 घंटा हुआ नी, भूख लगे थारे, वहाँ थारा घर जावेगो तो 1 घंटा में आवेगो, ये खा ले रोटी। अरे भैया साहब, मैं जल्दी है जम्मा। आज बात असी है कि म्हारा घरे दाल बाटी बणी है और दाल बाटी मैं छोड़ू नी है, यूं जम्मा और यूं अजम्मा। हाँ, बस, बस। दाल बाटी की सुन के तो म्हारे भूख लगबा लग गई है। तू जा, जल्दी आ जाए, कई मालूम घरे कई बनाओ है। अरे, घर का ना भी कई है यार, कसी बांधी क्या छूटी नी री। ओ राजू, यहाँ, यहाँ। अरे यार, या भैंस छोड़ दे, थोड़ी देर लागत। आज तक कदी बांधी नी यार दादा, छोड़ी कहाँ से दूंगा हूँ? ये काम म्हाका याद ही नी आ री है। अरे यार। अरे संदीप, यहाँ, यहाँ। अरे यार, भैंस छोड़ दे यार। अरे यार, मारा घर भैंस है कई? तन देखी कदी भैंस? हाँ? इंदौर पढ़ू नी हूँ तो। या कुआ पे फिरना आया था नी कि भैंस छोड़ दे। आज तक कदी भैंस का दोड़ला का हाथ नी लगायो मैं। हाँ, हाँ, जा भाई, इंदौर मत पड़ जे। यहाँ अम्बा अम्बली है नी, यहाँ चढ़ीन पड़ी जा। इंदौर पढ़ू। आजकल के औलाद ना कई वहाँ भणने के लिए इंदौर मेली दिया, पर कई एक भैंस ढोर ना का तो भूली ज गया। काकी गठान दी दी रे, गधड़ा गठान है कि घोड़ा गठान है? और पटेल बा को यार बाटदार जाई रियो। ओ भाई! अरे अभी कई के गया ना तुम जक नी लेन दे। अरे कई को? यार, या भैंस छोड़ दे तो। अरे गोपाल दा, मारे रोटी खा के फिर पाछो जानो यार, पटेल बा का है यार। भैंस छोड़नो कई, अब भी छोड़ू। और सुन, या भैंस मारा भी है, अन छोड़ा है नी, तो नाटी भी जाए, हाथ में छोड़ा है। ध्यान से छोड़ जे, हूँ पाणी पीन आयो। हाँ, हाँ, आराम से आओ, छोड़ दूंगा मैं भैंस। हाँ। कितनी देर लगी मारे? या छोड़ दी। Oh no! छोड़ दी भैंस, कितनी देर लगे मारे भैंस छोड़ना में? ओ भाई, भैंस कहाँ गई वा? वा तो छोड़ दी मैंने। अरे छोड़ दी तो है कहाँ वा? अरे जसे ही मैंने ओके छोड़ी, वा तो भाग गई। ओ थारी औलाद की तो, 70-70 हजार की दो भैंस ना लायो थो हूँ। ए, कणा कांच गई होगी वा। अरे बाप रे, 70,000 को चूनो लगाई दियो मारे। भैंस इनंग भी देखी नी मिली, उनंग भी देखी नी मिली। मगा देखा भैंस तो खोई गया, कई मिलन करा अब। मारा 70,000 गया अब तो। ओ नो! अरे यार, अरे पटेल बा को छोरो आई रियो जितेन, इससे लूंगा 70,000 रुपया। अरे जितेन, तू मारा 70,000 रुपया दे। 70,000? काय का 70,000 गोपाल दा? अरे थारा बाटदार ने मारी भैंस खोई दी। भैंस खो दी? कसे खो दी भैंस? अरे मन तो थारा बाटदार का भैंस छोड़ना क्यो थो, मार से नी छूटती थी तो उन्हें तो छोड़ीन भगाई दी। ओ थारी, अरे तमसे केने की थी कि उसे काम करा जो। अरे थोड़ो सो तो काम कराए, वो भी कई थमार से पूछीन करा तो। अरे तमारे कई बताऊं गोपाल दा, ओका चक्कर में मैं लाखों को घाटो खा चुक्यो है। लाखों को घाटो खाई गयो, कसा खायो? अरे तमे कई बताऊं गोपाल दा, पटेल बा को पार्ट 3 देख जो, ओमे असी दवा फेंकी ओने कि बस पूछो ही मत। और पटेल बा को पार्ट 5 देख जो, नया ट्रैक्टर की नई की नई बैटरी खराब कर दी ओने। हाँ? और कई बताऊं गोपाल दा, पटेल बा को पार्ट 5 देख जो, ओमे सोयाबीन का दिहाड़के लाने की थी मैंने उसे, तो 50,000 का दिहाड़के ले आयो और 10,000 की सोयाबीन हीटी। अब कई बताऊं गोपाल दा, तमारो तो 70,000 को नुकसान हुओ है, मारो तो हर बार लाखों को नुकसान हो रियो है। अरे ठीक है, तू तो रेन दे, मारा 70,000 है नी, कई भी करीन ओका साल पूरो करे ले, ओकसे काम ली ले तू तो, है नी, घबराए मत। हाँ। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सेलेक्ट करें हमारी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।